Elena chu chanchinpha gen ah gam chuam chuam ah a vâk zing lai in, a nungâk daw til lim lai ah khawvel ah a hepi pen ah a la gel. Sâp leh leng a la kai ta. Lalbawi chu noptatna khawpi ah nuamsa tak ah zu le sa a la kihel ah, damsung nop thei pen ah a la mang leh, mat a la gaw zing chu damlo gim ma ma in a um ta. A châng leh khawhelo in a um sek a, doctor thiam leh ching tak tak a ko ua, a kaituasak ua, maleh awl lam a madaw diak ta pua. A kibatpi milian milal tamtak in a veu a, sum leh pai tamtakte a pekhawm ua, a du thei ding thil tamtakte a hung chawipiak ua, maleh damna a pe thei diak ta pua. Noptatna khawpi ah chun mi zosia chu nop tak in a khawsau a, kuama gual eng lo ah, amau nop dan chiat ah a khawsak zing lai un, Lalbawi chu khawhelo in pau vet in a hung paudok ta. Ka lau hi, ka lau hi, ka chiana ding lampi saw, a hun tia. A kiang ah umte chu beidong in a hat uh a sam a, kuama bangma law thei a um diak pua. Hun chawmkhat zaw in, a hal deu gual in a mit a hung tedok kit a. A zi chu a hung ko a, Ningnu, la khut ei pia'n, a tia. A khut chu a tuchak kei a. Tun vang kum bangzat a hem masang ah Elena in thina khêl ah khawpi pani chanchin a hung gen kha ka he chian kei tai, a hun tia. Chawmkhat zaw in, Ei panpi un, ei panpi un, ka lau taluai, ka lampi a thim talu hi, ka zuan ngam puai, a hun tia. Awl in thu chu a hun gen zom zel a, a zi kiang ah chun, Ningnu, i nei i lamte haw hin ei hukdam theilo ding ahi tai, ka lau hi, a ti kit a. A zi'n le, Elena in thina khêl ah khawpi pani chanchin gawtmun leh vangam a gen kha, tun vang ka pawsal hi gawtmun meidil chu tung ding hita ngei ding ahi, ti lau in hukdamna a mu man khâk leh ti in Elena chu ko dingin a nasêmte kâr ah va hawlsak in a sawldok ta. Elena pauchap zo hung kile kit chu a va mu ngal ua, a pu chanchin chu gen in kâr sung ah chu chuansak in noptatna khawpi chu a hung zuan tau. Thikuan zalkhun a lum zing Lalbawi kiang chu a hung tung ta. Zu leh sa a nêk ziak ah maipawm let lût ah lum Lalbawi chu a mu in a mitthi a hung pawt zung zung ngal ta. U Lalbawi, U Lalbawi, ti'n a ko a, maleh dawnhuna a mu diak ta pua. Pathian kiang in pauchapna a nei piak a, zia zaw ah chun Lalbawi chu hung awl deu gual in a hung um a. Ahinla kinepna bangma um theilo gual in a dinmun chu haksa tak in a um zing a. A zi a hun ko kit a, Ningnu, Elena kha khoi ah a um em? Ei hun ko piak in, ka chung ah hepina ei nei talo kei ahi ta em? a hun tia. Elena in, U Lalbawi, ka hun hepi zing hi, bang ding ah lungkham la hem? Lau lo in um in, ka hun pauchap piak zing hi, a ti piak a. Maleh Lalbawi chu awl lam manaw lo in a um zing a, a vai gei tai, a vai gei tai. Lei pauchap piaknau tun vang thina khêl ah khawpi pani gawtmun leh vangam chu ka mu chian tai, ka lau hi, ka lau hi, ei panpi in, a hun ti kit a. A zi leh Elena chu thikuan zalkhun kiang ah chun a kichu zing ua, mitthi pawt zung zung pum in a ngak ua, milian milal tamtak leh lawi leh pai tamtakte chu insung dim in a ngak ua, maleh kuama damna pe thei um lo in thi ding ngâk ah chun lungngai in a kichu chet chu tua. Lalbawi chun a aw tawp pen in, Ka chia ngam puai, ka chia ngam puai, a sa taluai, a sa taluai, a ti zaw in a hat a bei ngal ta ahi.